ሰላመትና ትከበተወት ረሂም ወቅሩብ እንደጋኩም በርናምጅና ታብዑ ለህሌኩም ሓይሳም መተቅብለት ቴሌቪዝዮን ኤርትርያ ደትሌኮ አኽባር ቀደም እግልኩም ወክማል ሙድሄ እሰልፍ ለዐባይ ርእሱም። ዲብ ሙዲርየት መጎሎ ተዕሊም ለገንሕ ወዕላ ማለ ለሀት ሰርገለ። ኩልየት ሐርስ ሐመልማሎ ተእሂል እዳረት ወማርሒት ሀበት። ሃይበት ክዳማት ስያሐት ወእስብዳልየት ኦሮታ ደም በርዐው። ሩስያ ወኒጀር ወራታት ጋብሆት እርሃብ ክም ለአተርድ ሐበረየ። ሕልፍ ኔቶ ወዩክሬን ተድሪብ ህጁማት ጣያራት ዐይን ወደየ። ቻይና ምስል አሜሪካ ለመፈርቅ ትጃረት ክም ተጀምር ሐበረት። አርእስ ለአኽባር ታብዐ ጸናሕኩም፣ አዜ ዲብ ተፋሲሉ። ዲብ ሙዲርየት መጎሎ መሻረከት ደረሳ ወበቃዐት ተዕሊም ለገንሕ መስኡሊን ዳሕየት ዐባይ ዐድ፣ ዋልዴን፣ ደረሳ ወሙደርሲን ለሻረከው ዲቡ ወዕላ እት ዮም 19 ሰብተምበር ትሰርገላ። መስኡል ተዕሊም ዲብለ ሙዲርየት መምህር ሳልሕ ሰዓድ፣ ምን ረውደት አስካላይት ደረጀት ለለአደርሳ 21 መአሰሰት፣ ሐምስ መቅጠት በርናምጅ ዐረየት ወ23 መቅጠት አብድየት ቅዌት ክም ሀለያ፣ እት ዕምሮም ዲብ ዐገሎ ተዕሊም ለኢሻረከው ላኪን ዝያድ 4000 ወክለ ምጅና ክም ሀለው፣ ውቅል ደረጀት ድሩሶም ለአትምመው ሰኒ ሑዳም ክምሰልቶም፣ ለወዕለ ሄኔ እሊ መሻክል ለፈትሽ ክምሰልቱ ሐበረ። ሙዲር ሙዲርየት መጎሎ ሌተናል ኮሎኔል አማኑኤል እያሱ ብጀህቱ፣ ምን ዓኢለት ለልትበከዝ ሕፍዝ ወመታብዓት እግል ልግባእ ተሐሰበ። መስኡል ፈርዕ ተዕሊም አቅሊም ጋሽ ባርከ መምህር መሐመድ ዐሊ እብራሂም ሄኔ፣ አብካት ምህሮ እግል አውስዖት ለሀላ በርናምጅ ሐቆ ለሐበረ፣ መሻረከት ንዝምት እግል አከዶት ወበቃዐት ምህሮ እግል አትሐያስ ዶር መጅተማዕ ወጀሀት ሕኩመት እግል ትትወቀል ተሐሰበ። መስኡል ልጅነት አቅሊም ጋሽ ባርከ አሰይድ ዑስማን መሐመድ ዐሊ ወሙዲር ቅስም ክዳማት እጅትማዕየት አሰይድ ፍራንኮ ኩባበ ሄኔ፣ ለትትሐዘፍ ገሪት እግል ትትረከብ እታ ተዕሊም እግል ጠወሮት ገብእ ለሀለ ጅህድ፣ ሙደራእ ደዋይሕ ዶር ውቅል እግል ለሀለ እግሎም ተሐሰበው። ዲብ ደንጎበ መሻርከት ሰበብ ሀጎጋይ መሻረከት ወበቃዐት ሐዋኒት ገብእ ሀላ ለቤለው መሻክል እንደ ተአመረ ሐል እግል ልግባእ እግሉ ለሰደ አፍካር ቀደመው። ምን መዳርስ ካልኣይ ደረጀት አቅሊም ዐንሰበ እግል ለትፋገረው 75 ደረሳይ ምን ስስ አስክ ሰዕ ሰብተምበር ዲብ ኩልየት ሐርስ ሐመልማሎ ተእሂል እዳረት ወማርሒት ተየበ። ለዲብ ምህሮ ዕሉም እጅትማዕየት ለሻረከው ደረሳ፣ ዲብ ምርሐት ወተባብዖት በራምጃት ማሕበር ወጠን ሸባባት ወደረሳ ኤርትርያ ለሳድፍ መታክል ወሓል ናዩ ለአኸስስ ደረስቶም ለነስአው። ለተእሂል እዳረት ወማርሒት ተእሲር ስነን ተእሪክ ኤርትርያ፣ መትነፈዖት ወእዳረት ወቅት አብሳራት መትነዛም ክምሰል ሸምል መስኡል ለማሕበር እት አቅሊም አሰይድ አዛዚ በረኸት አብ ሐበረ። ሐክም እቅሊም ዐንሰበ ሰፊር ዐብደላ ሙሳ እብ ጀሀቱ፣ ሸባባት ደረሳ እብ ወክድ ወክድ ልትነዘም እግሎም ለሀለ አብካት ተእሂል እብ ዋጅብ እንደ ትነፈዐው፣ አርወሐቶም ወድዋሮም እግል ልቀይሮ አትፋቀደ። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ፣ እድንያይት አምዕል ሸባባት፣ መቅደረትና፣ ምህነትና ወአምርና እግል ገቢልና እት ሐንቴ ለትብል ስቅራት፣ እት ዮም ሰማን ሰብተምበር ዲብ ኩልየት ሐርስ ሐመልማሎ ክምሰል ዘከረት፣ ምን ምፍወድየት ዓም ማሕበር ወጠን ሸባባት ወደረሳ ኤርትርያ ለትረከበት ሐብሬ አፍሀመት። ጽበጥ ወጠንያይት ባንከት ደም እግል ረዘቆት አንፋር ማሕበር ሃይበት ክዳማት ስያሐት ወአንፋር ወጠንያይት ስብዳልየት መርጀዕየት እሮታ 190 ዐሺነት ደም ትበረዐው። እሊ ለከስስ ተቅሪር ብነ ወተፋሲሉ ምን መንሱር ዑስማን። ጽበጥ ወጠንያይት ባንከት ደም እግል ረዘቆት አንፋር ማሕበር ሀይበት ከደማት ስያሐት ወአንፋር ወጠንያይት ስብዳልየት መርጀዕየት እሮታ 190 ዐሺነት ደም በርዐው። እብ አሳስ እሊ፣ አንፋር ማሕበር ሀይበት ከደማት ስያሐት እብ መናሰበት 27 ሰብተምበር እንዴ ዘከረት ለተውዕል እድንያይት አምዕል ስያሐት፣ ምን ዮም 16 አስክ ዮም 21 ሰብተምበር እብላ ነዘመው በራምጅ መትበረዖት ደም 120 ዐሺነት ደም በርዐው። መስኡል ማሕበር አሰይድ ሰሎሞን ግርማይ እግል ኤሪናት ለሀበዩ ሐብሬ፣ እብ ገበይ ክምኩም ደም ልትበረዖ ለህለው እሊ ሳልስ መረቶም ክምቱ እንዴ ሐበረ፣ አንፋር ለአርአዉ ምራድ ወመዳሊት ሐመደ። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ፣ አንፋር ስብዳሊት መርጀዕየት እሮታ እብ ለተአቀብል ቅጥረት ለኢተቀብል አርወሐት እግል አንገፎት፣ እት ዮም 21 ሰብተምበር እብላ ትነሰአት መባደረት 70 ዐሺነት ደም በርዐው። ቀደም እላ እበን በኖም ወዱ ለጸንሐው ተበሩዓት እብ ገበይ ንዝምት እግል ኩሉ ነፈር እብላ ለአሻረከት ገበይ እግል ልግባእ እብ ለትበጽሐ እትፋቅ ለምስዳር ክም ትነሰአ ለሐበረ መመቅርሐይ ለበርናምጅ አሰይድ ነጋሲ ይትባረክ፣ ዲብላ መጽእ ዲብ ሰነት ክልኤ መረት እግል ልትበርዖ ስታት ክም ቦም ወደሐ። መመቅርሐይ ሸቅል እስብዳልየት መርጀዕየት እሮታ አሰይድ ተወልደ ዮሐንስ እብ ጀሀቱ፣ አንፋር እት ረአስላ ናይ ሸቅል ምህነቶም ደም እብ መትበረዖት አርወሐት ሐዋንያም ጀሃት እግል አንገፎት እብ ገበይ ክምኩም ለነስአዋ መባደረት ሐመዳ። መትበረዐት ደም ህዬ አርወሐት ናይላ ምን ቅሩብ ለታብዕዎም ሐማይም እግል ለአድሕኖ እብ ለነስአዋ መባደረት ለትሰመዐቶም ፈርሐት ሐቆ ለሸርሐው፣ ኩሉ ጀሀት ሙጅተማዕ እግል ልተብዑ ተሐሰበው። አንፋር ቅስም ጀዋዛት ወጅንስየትማ እት ዮም 20 ሰብተምበር 37 ዐሺነት ደም ክም ትበረዐው ምን ወጠንያይት በንከት ደም ለትረከበት ሐብሬ አፍሀመት። ዲብ ሙዲርየት ሽዕብ ሐረስቶት እዳራት ደዋይሕ ቲሉክ 17 ገርሀት ሕጉዛት ዓኢላት ሹሀዳእ አብኬ ወሐርሰው ወዘርአው። ሙዲር ለእዳረት ደዋይሕ አሰይድ መሐመድ እድሪስ ሐምዳን እት ለሀበ ሐብሬ፣ እብለ በርናምጅ ዲብ ደገጊት ቲሉክ ብሴስ፣ ሽለቅ ወአውሔታይ ለሀለ 32 ሄክታር ክምሰል ሸቀ እንዴ ሐበረ፣ እክል ዲብ ቀፎሁ አስክ ለአተለ ሰዳይት ክምሰል ተአተለ ለአከደ። ሐረስቶት እብ ተረቶም፣ ዓኢላት ሹሀዳእ ሰድየት እንዴ ቀደማ ልትሸቀ እግሉ ለጸንሐ ክምሰልቱ እንዴ ሐበረ፣ ለሸቀል ራሐት ደሚር ክምሰል ለህይቦም ሸርሐው። ዓኢላት ሹሀዳእ ሄኔ፣ ለራዕዮት ወከናካን እንዴ ሐመደው፣ እብ መጅተማዖም እንዴ ትከለለው ነብሮ ክም ሀለው ወደሐው። እት ዮም 20 ሴፕተምበር ላሊ፣ ዲብ አስመራ ድዋራት ካልኣይ መርከዝ ፖሊስ ዲብ ለህሌት መአሰሰት ዝበ አላት ብናእ በህለት ፌራሜንታ እብለ ጀሬት ብቆት ነድ፣ እብ መዓውነት ውሕደት አቅሰኖት እሳት ወሸዐብ ዲብ ሐን መራቀበት አቴት። እብለ ዲብ ባካ ሰዓት 8 ምሰለ ጀሬት ብቆት፣ ዲብ አርወሐት አዳም ለጀሬት ነድረት ምንማ ኢሀሌት፣ ዲብ መምተለካት ላኪን ደማር ክቡድ ክምሰል ጀራ ተሐበረ። መስኡል ፈርዕ ቃኑን ወንዛም አቅሊም ምግብ ኮሎኔል ተስፋሚካኤል ተስፋጽዮን እግል ኤሪናታ ለሀበ ሐብሬ፣ ለነድ እግል ራቀቦት ሰብዕ መኪነት አቅሰኖት እሳት እግል መደት 3 ሰዓት እት ሽቅል ክምሰል ትከሰአያመ ሐበረ። ሰበብ ለጀሬት ብቆት ዲብ ብሑስ ምንማ ሀላ፣ ምስል እሳት ወከሀረበት ለትጻበጠ ኢሕስር እግል ልግበእ ክምሰል ቀድር፣ ቃይድ ፖሊስ አቅሊም ምግብ ሌተናል ኮሎኔል ግርማይ ገብረሚካኤል ወቃይድ ካልኣይ መርከዝ ፖሊስ ተስፋልደት ፍስሃየ ለአሽሮ። ዲብላ ነድ ለሳደፋ ዲባ ናይ ጅምለት መአሰሰት እግል ብናእ ለከድም ጠወሊ፣ ሕብር ለቀጥን ቡፌ ሻይ፣ አኮራጆ ብትሮል፣ ዐባይ ቱቦታት ማይ ፕላስቲክ፣ ማይ ለጨንገዕ ሞተራት ወጀነሬተራት ክምሰልሁመ አላት ብዕድ ኩሉ ጨበረምቦ ክምሰል ገብአ ለትረከበት ሐብሬ አፍሀመት። ሐቆ እላ መትዓደይት ሙሲቀት ሐጫር ህዬ አኽባር ካርጅ። ሩስያ ወኒጀር ዲብ ጋብሆት እርሃብ ለወድያሁ ወራታት ሕበር ክምሰል ለአተርደ ሐበረያ። ሰመዝ ክልኢተን ለደውለት እት ዮም 19 ሰብተምበር ዲብ መዲነት ሞስኮ ዲብ ለወደው ህድግ፣ ሩስያ አምን አቅሊም ሳሕል እግል ልደመን ለትወድያ ሰዳይት እብ ጅንስ ወብዝሐ ክምሰል ትወቅል ለሐበረት። ሩስያ ዲብለ አቅሊም ለትወዴ ወራታት አምን ለሐመደት ኒጀር እብ ጀህታ፣ ምስል ሩስያ ለበአተ መዓውነት ዐስከርየት ወአምን ክምሰል ተአተርዳ ወደሐት። ህድግ ሩስያ ወኒጀር ክልኣም ዕል ሐቆላ ዲብ ማለ ለገብአ ወዝያድ 70 ነፈር ለአፍና ህጁም እርሃብ ቱ ገብእ ለሀላ። ለጀሬት ሓለት ለሰቀቱ ሩስያ እብ አዘ ምንላ እግል ልጅረ ለቀድር ህጁማት እግል ክርዐት ምስል ድወል ዐደ አቅሊም ሳሕል ክምሰል ትትዓወን ሐበረት። ልክነ ዲብ እንቱ፣ ሩስያ ወኒጀር ናይ እቅትሳድ ወትጃረት መሰዳዳየን እግል ልጠውራ ክምሰል ሸቅያ ዲብለ ህድግ ሐበረየ። ሕልፍ ኔቶ ወዩክሬን ህጁማት ጥያራት ዓይን እግል ልክርዓ ለአመማ ተድሪብ ሕበር ወደያ። ለዲብ ሆለንዳ ለገብአ ወክለ ሳምን ለአተላላ ተድሪብ ዝያድ 20 ደውለት ወሐድ 50 ሸሪከት ሻረከ እቱ። ለተድሪብ ሕበር ለአግደ ሰበብ ፈርሀት ዐስከርየት ሩስያ ለአትበገሰዩ ክምሰልቱመ ሰመዝ ኔቶ ሕቡራም ህለው። ሐርከት ዐስከርየት ኔቶ ክም ለህድዳ ለትሐብር ሩስያ፣ አስክ ደንጎባ ናይ እላ ሰነት ጎና፣ ብዝሐ ፈርያት ጥያራት ዓይን ዲብ ሐድ 1.4 ሚልዮን ክምሰል ትወቅሉ ሕብርት ህሌት። እምበል እሊ፣ ሩስያ እብ ሰበብ ቀዋኒን ዐስከርየት ኔቶ ዲብ መትነፈዖት ጽዋር ነወውየት ለጸንሐ እግለ ቀዋኒን ክምሰል ትቀይሩ ሐዘረት። ጅምሁርየት ቻይና ምስል አሜሪካ ለባ ፈርግ ተጃረት እግል ተአጭብብ ጅህድ ክምሰል ትወዴ እብ ድግማናት አመረት። እለ ለተሐበረ ሰመዝ ትጃረት ክልኢተን ለደውለት ማለ 20 ሰብተምበር ዲብ መዲነት ቤጂን ዲብላ ወደው ህድግ ቱ። ቻይና መዳለያ እት አስነዮት ለዕላቀት እንዴ አከደት፣ አሜሪካመ ሕድ ለትሸብህ ንየት እግል ትውደ ተሐሰበት። ቻይና ወአሜሪካ ዕላቀት ተጃረት ናየን እግል ለአስንያ ለነስአያሀ ምስዳር፣ አስክ እላ ፍገሪት ክምሰል ኢትረከበት ምናቱ ለልትአመር። ሜርሐት ቻይና ወአሜሪካ ዲብለ ሰነት ጎነ ዲብ መዲነት ሳን ፍራንሲስኮ እተ ወደው ህድግ፣ እት ፍንጌ ክልኢተን ለደውለት ለህለ ፈርግ ተጃረት እግል አጭበቦት እግል ልሽቀው ክምሰል አተፈቀው ልትአመር። አርእስ አኽባር እብ ድግማን። ዲብ ሙዲርየት መጎሎ ተዕሊም ለገንሕ ወዐለ ማለ ለሀት ሰርገለ። ኩልየት ሐርስ ሐመልማሎ ተእሂል እዳረት ወማርሒት ሀበት። ሀይበት ኽድማት ስያሐት ወእስብዳልየት ኦሮታ ደም በረዐው። ሩስያ ወኒጀር ወራታት ጋብሆት እርሃብ ክም ለአተርደ ሐበረያ። ሕልፍ ኔቶ ዩክሬን ተድሪብ ህጁማት ጥያራት ዓይን ወደያ። ቻይና ምስል አሜሪካ ለባ ፈርግ ትጃረት ክም ተአጨብብ ሐበረት። ሐይሳም መተቅብለትና አኽባር እብ ዓመት ትላቱ ማም ህሌና ወምስል አታርፍ ለሀለ በራምጃትና ነሐድገኩም።